Эта ыб вылын быдмӧ шогділӧн горноуральскӧй сорт. Кӧдзисӧ медодзза репродукция, сідзкӧ, ӧні быдмӧ мӧдік. Агрономмез ӧктӧны анализ понда кольта. Проводим апробацию сортовых посевов для определения сортовой чистоты, чтоб сортсӧ не ӧштыны, репродукцию чтобы не терять. Если апробацию не проводить, регистрацию не проводить, то у вас посевы рядовые, не сортовые. Апробация кертӧн ыббез вылын видзӧтӧны сюэзлісь качество. Ежели сюыс быдмӧ элитнӧй, то кольтаэсӧ босьтӧны кыкӧ. Ежели ыб вылын не сортовӧй сю, ӧтікӧ. Апробация — зэв тӧдчана удж, сідз кыдз сія отсалӧ кольны ыббез вылын сюэсӧ только бур сорттэзлісь. Агрономмез мунӧны чукыльӧн, ыблӧн ӧтік угӧвісь мӧдікӧ. Кольтаэс петӧны ыджытӧсь. Ӧктӧм шеппесӧ колӧ видзӧтны ӧддьӧн внимательнӧя. Сэк позьӧ казявны, эмӧсь я татӧн кӧдзӧм сюэс коласын мӧдіккез. Талун сэтшӧммес пантасисӧ не етша. Вот у этой пшеницы, например, горноуральской, разновидность мильтурум. При отборе снопа обнаружили другой разновидности, лютесценс, одну штуку пока нашли, и другой разновидности, ферругинеум. И ещё овсюг. Сэсся ӧктӧм кольтаэсӧ агрономмез нӧбӧтӧны Россельхозцентрӧ, кытӧн нійӧ бӧрьясӧ. Быд снопӧ лоасӧ домалӧмӧсь 1500 шеп. Видзны нійӧ пондасӧ ӧтік год, кытчӧдз энӧ сюэсӧ озӧ кӧдзӧ. Чтобы эз вӧв недоразумениеыс, вот кӧр, например, вузавны пондасӧ хозяйство семена, а нія пондасӧ шуны: а мыйӧн тійӧ докажете? А вот мийӧ, значит, этӧ снопсӧ разложим, мыччам, что по документам, ну, что нія действительно относятся эта репродукция дынӧ или элитность дынӧ. И этим мийӧ доказываем, что миян сортовые семена относятся действительно кытшӧмкӧ сорт дынӧ, определённӧй сорт дынӧ, кӧднӧ вот эстӧн мийӧ как раз это бӧрьям кӧр. Апробация керӧны нія колхоззэзын, кӧдна сетісӧ эна уджжес вылӧ заявкаэз. Быд год керӧны этӧ уджсӧ «Россия» нима колхоз понда, сідз кыдз эта хозяйствоыс вузалӧ сюэсӧ не дзир Пермскӧй крайись, но и сы сайись хозяйствоэзӧ. Сюэс таво бурӧсь быдӧс колхоззэзын, содтісӧ агрономмез. Таво урожайес ӧддьӧн хорошӧйӧсь, вот по «России», кыдз бы, по 30, 40, за 40 даже шкаливает нывӧн. А вот мый буржыка таво шогмис, например, зӧр или шогді, или ид? Ой, да быдӧс культураэс вроде бы. Быдӧс таво, да, быдӧс бур, только вот погодаыс не даёт, кыдз бы мешает немножечко, вот из-за этого. Душа радуется, полезно, кыдз бы урожайес ӧддьӧн хорошӧйӧсь. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.